N ba, loŋ gbere keda, a niŋ a la karandeŋolu donna kuluŋ do. A ka a fo wolu ñe ko, aŋ ye waa dalaa ko. Wo ke, alu wada. Ka alu to jii kaŋ, a sinooda. Foñoo baa teeda dalaa kaŋ, ka jii doŋ kuluŋ kono, ka alu bila masiboo do. Alu wada ka a lakunuŋ ko, kuntii, kuntii, aŋ faatoo le. A ka wuli ka foñoo niŋ jii lombolambaa makuma. Wolu ka loo ka masuma. A ka a fo wolu ma ko, alu la denkeneyaa ye miŋ? Silaŋ niŋ kabakoyaa kosoŋ, wolu ka a fo alu ñooŋ ñe ko, ee, kee niŋ ye moo suu ñumaŋ ne di? Hali foñoo niŋ jii ye a kaŋ minala. Wo ko, alu boda Kalile, ka dalaa tee, ka see Kirasikalu la miirindi do. Alu jii ka bo kuluŋ kono ka see gbere ma, jinatoo do boda soo kono ka a kunbeŋ. Wo tun bara waati jaŋ ke, a maŋ fani doŋ a kaŋ na, aniŋ a tun te siila boŋ kono fo kaburuloo do. A ka Isa ye meŋ ke, a ka a kaŋ baa labo, ka bee duuma a ñakoro, ka a fo ko, i le Isa, Alla Korotanimbaa denke, i ye muŋ ñinina n fe yaŋ? I jaandi, i kana n tooro. Baa a bara jinajuu jamari ko a ye bo kee wo fe. A tun ye wo minala soŋ. Wo do, alu tara a sirila jolokoo la ka kuduŋ bila a la, ka a konogbeŋ. Koni, a tun ye jolokoo wo teela, jina di wa a di wulaa kono. Isa ka a mañininka ko, i too di? A ka a jaabi ko, Jama Kurubaa. Baa, jina siyamaŋ ne tera a fe. Alu ka a madiya ko a kana alu jamari ka alu gbeŋ ka alu lawaa koloŋ dumbaa kono. Wo ka tere, kose kurubaa ye domini na tindi kaŋ ye. Jinaalu ka a madiya ko a ye diña, alu ye waa doŋ wolu do. A diñada wo ma. Jinaalu boda kee wo fe, ka waa doŋ koselu do. Wo ko, alu kuru ka alu bori kaliyaa do, ka jii tindi la, ka waa doŋ dalajii do, ka alu bee to a do. Mba, kosegbennaalu ka wo ye tumaa meŋ na, alu ka alu bori ka waa wo bee lakali sokonomoolu niŋ toodaalamoolu ñe. Wo ke, sokonomoolu boda ka waa koo wo mafele. Alu seda Isa ma ka jinatoo koro wo siinee ye Isa seŋ koro. Fadiyaboo ye a kaŋ na. A hankili tun bara lase a ma. Alu silanda. Mennu ka wo ye, wolu ka jina wolu gbeŋ ñaa lakali moolu ñe. Kirase laminii soo moolu bee nata Isa madiya ko a ye bo alu la miirindi do, kamasoroŋ silaŋ yere yere tere alu la. Wo do, a donna kuluŋ do ka a koseyi. Koni, jinajuu gbenda kee meŋ fe, wo ka madiyali ke ko a ye a fe ka to a fe. Koni, a ka a laseyi ka a fo a ñe ko, i ye i koseyi i bara. Alla ka meŋ ke i ñe, i ye wo lase moolu ma. Wo do, Isa ka meŋ ke a ñe, a ka wo lase sokonomoolu bee ma.